अमरो बा, राम राम। राम राम गणेशा, राम राम। क रे गणेशा, घणा दिन में मली रो, क्यां अस्त व्यस्त वी रो तू हैं? अरे काका जी, पाणी तो असो पड़ी रो ने हाड़ा कांदा वाणा मारे, टेंशन ने री कणा कतरी वी री ने कई करां सो। थी वताओ कोनी कई उपाय, थी तो बुजुर्ग आदमी हो, थाए तो ध्यान रहेगा यार, कई करनो चाहिए असा का माहौल में। अरे नाना, माके टेम पे तो असो पाणी कदी नी पड़्यो रे, असो आज पड़ी रो। माके सोरो ई कांदा वाणा करे ने, कणा कई करे। मैं तो यूं होची रो के ऊपरले खोड़े सोयाबीन वई लूं, कांदा वांदा तो कई वावां अबे, पाणी तो असो पड़ी रो ने। अरे काका जी, वी जावेगा वो कांदा, असी कई टेंशन ली जाती है। पप्पा, मारे शामगढ़ वाला दोस्त को मांडो है, जो मैं बारात में चल जाऊं के वहाँ? कसी बारात, कसी बारात, बारात नी जाणो या। हाँ, घरे काम करो काम। पप्पा, जावन दो कोनी मु, हे ताके सब तो काम करूं मु ने। गणेशा, जावन दे रे सोरा ए, योई जण का शौक पूरा कर लेगा। असो कसो शौक कहो काका जी, थारे मालूम कोनी, वरातों में असो गर्दिया करे ई। वहाँ है नी, मार नाम की खल्ला उड़ावेगा ई कणा के। वन दन मन देखी लियो तो अने एक बारात में जाता तका, वहाँ नाची रो तो, यो मोरिया उसी करी करी ने नाचवा लागी रो तो, खूब कांदा में पाणत करियो है कोनी। पप्पा, ताके भेंसा के नी चारो पूरो नी करूं मु, फिर दूध नी देगा वे तो फिर जाता फरजो सुबह पहले सबको मुंडो देखवा भरले दूध लिया। क रे ए, नानचोक तो है ने असी धमकी दे रो, मुंडा थारे देवा ने एकादी। पापा ने मारियो। देख्या अमरो बा, देख्या कसा सोरा वगड़ी रिया है। सोरो है, एकादी बात कही दे असी है, पर तो देनी तो नी थी यार। मम्मी, पापा ने मारियो। कहो, मारा सोरा मारिया थी है, थारे शर्म नी री, नानचोक तो है ने। कहो बा, ती तो केता ना है, ये मारिया था, ती क्या करिया था यहाँ? कोनी रे नानी, मन तो क्यो तो अणे गणेशा ए कि मत मार सोरा ए, माने ही कोनी मारी। थारे सोरा पूछ पहला तो कन्ने कई क्यो तो मु, हाँ, फिर बात करजे मारती। क रे सोरा, कई क्यो तो तेन था पप्पा ए? मने यूं क्यो तो अणा ए कि ची मु ताके भेंसा के चारो पूरो नी करूँ, फिर सबको मुंडो देखतो फरजो। यूं क्यो तो क रे सोरा तने, हैं? तो थारे देवा ने एकादी। मम्मी ने मारियो। वाह, छोरो तो गयो घरे। ने थी चाल रखे ने चाल जिम्बा, क्यों हम बाता का फर्रा मारी ने तो पेट भर लोगा। आई रो रे, आई रो। चालो थी चालो। वाह, इनी बासा, चाला बे, रोटा वोटा जिम्बागा। वाह, ई तो गया। ये वीडियो बढ़िया लागी वे नी तो लाइक और सब्सक्राइब करी दीजो, वना करिया मत जाजो। ने असी वीडियो के भले सब्सक्राइब तो पहला कर दीजो।